U talaj nitxa' itzaaq' tib'. Atich ka'va'l talaj nitxa', ma'l tal ixviak, va't tal xiak, itzaaq' tib'. B'enamen nimotx ib'en tu chusb'alib', va'l ichiib' ib'ena'. Ib'an tu ma'l u q'ii ye't opon q'u chusunal, ye't b'en q'u chusulib'. Nichko'n motx isaach ka'va'l ixaane'. Atich ma'l itze' xaomla ch'ich' u tal xiak, aatz u tal ixviak tan ye'k maj tal isaacheb'al atile. Ichok txumb'al ti' iveet maj tal tetz. Xe't motx isaache', nichmotx ik'ot tx'ava', nib'an talaj ib'ey. Tx'anelich ko'xh motx isaache'. Pek muuk'ul ko'xh tuul, taq'an ko'xh motx ilaktu tib' ivi', xe't motx iq'os tib'. Xe't iyoq'on u tal ixviak, techal nitaltu u tal xiak. Aatz u tal xiak talte, ala kam chit nital avaanima avi', utz motx saji ul tatzi'. Aatz in tan ye'xhkam saval ti', ta'xh saval see aas savatzk'a u k'oy va'l naale' tzi'. Tan ye' koj ootzaj aas chajpinajtek q'u kamnaj, utz nisaji o' q'u kuch'exel ti' xaj tze', tan ech nital u kunan, texh itzaq'b'u u tal xiak. Anchitu', ku'tek q'ii, motx vati. Analich ko'xh ivate', aatz u tal ixviak, noj chit ivatzk'a u k'oy. Til aas atich je'op vi' q'ab'al. Ech a' tek ab'il iq'eq'un tu vinan tivatb'al utz tala: Aay, ma'l u k'oyla. Aatz vinan talte: Kam niile', kam nik'uch tib' see? texh te'le'. Imatx itzaa vinan, isaji u titz'in, techalich tek tel itz'a', va'lich tek xamal ti', va'lich tek toq'e', tulsa tek sik'u'l kam va'l taltu u tal ixib'en. Aatz u tal ixib'en tala: Vetvallu see aas ye'k sayoq'on axh, tan yit' b'a'n koj nichi'on sik'u'l q'u kuch'exel. Ixtu tek ivatz, jatu tek koj ere'n yoq'on u tal ixviak, yakich ichuska. Itz'a'm ti' ye'k sib'ane' aas sakuyaa qib', tan ela ko'xh o' ime'al ik'aol ma'l Tioxh. K'asanal, ye' ul kuk'a'nal aas ye'k ko'xh tokeb'al. Ye' yaan o' tan b'a'n laje' qi' kam va'l niqale'. Uma'l u txumb'al nitaq' el u Jejleb'al Yolb'al K'uy Kumam Ixil.